Nau ngơi lah ma. Gâp dăn răk ndơ sŭt nau Brah ngơi ta Luka kô̆ 2, bơh trong 41 tât 50 lah ma he krah. Pô ri ăp năm tât nar ƀŭn Nau Găn, mê̆ bơ̆ Brah Yêsu hăn tât ta ƀon Yêrusalem. Dôl Brah Yêsu tât 12 năm jêh, tĭng nau vay nau rƀŭn khân păng hăn ta ƀon Yêrusalem. Tơlah nar ƀŭn lôch jêh khân păng plơ̆ sĭt, Brah Yêsu hôm e gŭ ta ƀon Yêrusalem, jêh ri mê̆ bơ̆ păng mâu gĭt nau leo. He uănh tâm tŭm đŏng. Kan ăp lŭt tâm tŭm đŏng. Bar hê khân păng nđôn lah Brah Yêsu hăn ndrel ma phung băl păng rŏ trong. Hăn lĕ du nar ri mơ joi ôp Brah Yêsu tâm phung băl mpôl păng gĭt năl. Ƀiălah mâu saơ Brah Yêsu. Pô ri khân păng plơ̆ tay ta ƀon Yêrusalem gay ma joi Brah Yêsu. Rlau pe nar ri mơ mê̆ bơ̆ păng mâp Brah Yêsu tâm ngih Brah Yuđa, dôl gŭ tâm nklang phung kôranh nơm nti têh, n'ho iăt, n'ho ôp. Nê păng lĕ, nê. N'ho iăt n'ho ôp. Tui nâm tưng đŏng. Jêh ri lĕ rngôch phung gŭ iăt ê ngăn rnê ma nau gĭt mĭn păng tâm nau plơ̆ lah. Tơlah mê̆ bơ̆ păng saơ Brah Yêsu khân păng hih rhâl ngăn, jêh ri mê̆ bơ̆ păng lah: Ơi kon, mâm ƀư may ƀư ma hên kơt nĕ? Aơ gâp ndrel ma bơ̆ may hŏt rgănh ngăn tĭng joi may. Brah Yêsu plơ̆ lah ma khân păng: Mâm ƀư mê̆ bơ̆ joi gâp? Khân ay mâu gĭt hĕ gâp pah kan ma Bơ̆ gâp? Ƀiălah bar hê khân păng mâu rbăng ôh moh nau păng lah. He tui nâm tưng nê gay ma trong ta. Dăn he yơk ndrel, dăn ta. Lah joi gâp jêh ri tâm mâp đah gâp, tơlah khân may tĭng joi gâp ma lĕ nuih n'hâm. He. Khân may mra joi gâp jêh ri tâm mâp đah gâp, tơlah khân may tĭng joi gâp ma lĕ nuih n'hâm. Nau bơh nây dơm. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Nau Yuăn đŏng. Các ngươi sẽ tìm ta và gặp được khi các ngươi tìm ta hết lòng. Giê-rê-mi 29:13. Tâm ban lăp nsum, tâm ban lăp nsum. Lah ueh ma Kôranh Brah Ndu Bơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Ma khân păng ngăn ôi aơ, hên sĭt ndrel tâm du ntŭk jay kloh ueh. Yơk mbah ma Kôranh Brah, jêng Brah ma lĕ rngôch brah, hađăch ma lĕ rngôch hađăch. Hay ngăn ngên ơ Kôranh Brah, mpôl phung kon sĭt tâm ngih aơ mâu jêng nơh. Tâm hên nơh jêng ngăn nglay săk hŏt rah lĕ rgănh, tât ta aơ gay ma tâm rƀŭn iăt nau May ngơi. Nau May ngơi jêng ndơ sa kah, ueh ngăn ma huêng hên, hên blao iăt jêng mpôl prăk. Kăp kơl kon pă nti, rhi ăn kloh rah ueh, lĕ nkô̆ khlay. Trong găl tâm nau May ngơi, săm mpơl, săm tĭ, săm rhi gay ma hên gĭt rvăng jêng mpôl prăk. Mbơh sơm nhhơr kô̆ trong ta tĭng Kôranh Brah, nkŭt dăk ngih rih, dăk ngih brah May tâm nau ngơi aơ. Tê hon bê tâm ăp nơm nuih n'hâm mpôl phung kon. Ăn ôh geh nau nki ngăn săk, N'gom ma rvê, nau May ngơi nây rêh jêng ta ăp nơm mpôl phung kon. Mbơh sơm, nhhơr sơm kô̆ trong ta tĭng bơh amoh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh, he ta ƀă ngăn nsum. He sa trong, tơm ăn ma phung he. Ndrom sƀŭt Yêrêmi, kô̆ 29 trong 13, nkah gâp jêh lĕ rngôch he. Nau Kôranh Brah lah: Khân may mra joi Gâp, jêh ri tâm mâp đah Gâp, tơlah khân may tĭng joi ma lĕ nuih n'hâm. Lĕ ndơ he ŭch, lĕ ndơ he joi, lĕ ndơ he trong, tơlah nuih n'hâm he trong nanê̆, ndơ nây mra geh ngăn. Mỗi điều chúng ta cần, chúng ta tìm, nếu chúng ta từ đáy lòng mà chúng ta quyết định, điều gì chúng ta tìm, điều đó sẽ gặp, điều đó sẽ có cho chúng ta. Ri mông a nar aơ oh nô he, tâm ăp nơm he, năng ai he joi ma nai săk, ndơ he dŏng, âk lơn đah ndơ he nau rêh jêng, he joi Kôranh Brah. Mâm ƀư, ma yor lah ndơ nai săk he păng kăl lơn. He mĭn lah, mâm ƀư lah he mâu mbăt, he mâu joi, he mâu tŭk, he mâu kan, mâu geh drăp ndơ he ma dŏng ôh. Jêh ri he nar aơ nơh, he jêng phung chroh ma Kôranh Brah. Khân may mra joi Gâp. Âk bunuyh mra tĭng joi Kôranh Brah. Ƀiălah mâp Kôranh Brah đŏng mâu lah mâu, ri jêng khlay. Rất nhiều người hôm nay tìm kiếm Chúa, nhưng có gặp Chúa hay không mới là quan trọng. Ri mông a nar aơ, oh nô, he mĭn lah he tât ma ngih Brah Ndu. Ya he mĭn lah he joi Kôranh Brah mâp ta nây. Geh âk phung he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi nchih, joi Kôranh Brah, rêh ndrel ma Kôranh Brah, ya roh Kôranh Brah ta ntŭk i nê, mâu gĭt năl đŏng. Nôk a ro he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi nchih, mbơh nti ma Ađam Êva rêh ta vườn Êđen. Bar hê khân păng dơm jêng mâm nau ta kăn nê. Khân păng mĭn lah Kôranh Brah jêng mât mơh, Kôranh Brah jêng chiă uănh, Kôranh Brah jêng gâp kơl, dah ôi che bư, muốn làm gì cũng được hết. Nhưng ngay tại vườn Êđen, Ađam và Êva lại mất Chúa vì lý do đời sống chọn sai cho mình. Bar đŏng, Êli jêng kônh he du huê Kôranh Brah, pah kan ma Kôranh Brah, ăp nar tâm ngih Brah Ndu. Tâm du pông rêh păng pah kan ma Kôranh Brah. N'glĕ dŭt, mân păng jêng du huê nơm pah kan ma Kôranh Brah, kêng dŭt mâu tăng bâr Kôranh Brah kuăl. Mbu tăng ta nây, ndrom sƀŭt Samuel, yor Samuel, oh kon se jê̆ lĕ tăng bâr Kôranh Brah. He saơ rup i bar ntŭk nây. Ađam Êva gŭ ta vườn Êđen, ƀiălah n'glĕ dŭt khân păng roh Kôranh Brah. Êli gŭ tâm ngih Brah Ndu, pah kan ma Kôranh Brah, kêng dŭt mâu tăng bâr Kôranh Brah. Nar aơ đŏng he saơ, Yôsep, Mari, mât Kôranh Brah, kêng dŭt đŏng, mâm ƀư? Khân păng mât Kôranh Brah đŏng mâu lah nhhơt Kôranh Brah, roh Kôranh Brah. Nê he saơ oh nô, chủ quan, ngày hôm nay chúng ta là một người tin Chúa nhưng không ngờ mất Chúa hồi nào mình không thể biết được. Chính ở đây chúng ta đang ngồi trong hội thánh này. Có thể mình gặp mặt, có mặt, nhưng cái tấm lòng chúng ta đã mất Chúa hồi nào không biết. Cho nên ngày hôm nay câu Kinh Thánh Giê-rê-mi đoạn 29 câu 13: Các ngươi sẽ tìm ta và gặp được khi các ngươi tìm kiếm ta hết lòng. Khi chúng ta tìm kiếm Chúa hết lòng, chúng ta sẽ gặp Chúa. Jêh ri nau Kôranh Brah lah tâm ndrom sƀŭt Yêrêmi kô̆ 29 trong 13. Tơdah nau Kôranh Brah nkah gâp lĕ rngôch he, khân may mra joi Gâp jêh ri tâm mâp đah Gâp, tơlah khân may tĭng joi ma lĕ nuih n'hâm. Ma lĕ nuih n'hâm. Mâu đê̆ nuih n'hâm ôh, ma lĕ nuih n'hâm mra mâp Kôranh Brah. Jêh bôk nau he nti ôi ăn: Lơi roh Kôranh Brah, đừng làm mất Chúa. Anh em chúng ta có thể lạc nhau. Nhiều người có thể tìm kiếm nhau lại. Âk nar aơ oh nô he, ba nhhơt mĭ, ba nhhơt mbơ̆, ba nhhơt oh, nhhơt nô, nhhơt kônh, nhhơt wa, he tâm joi. Ba gâp saơ âk phung nhhơt mĭ, nhhơt mbơ̆, bu joi, ăn tâm mạng nê, oh gâp kơt aơ, nô gâp kơt aơ, i săm joi, an gâp gŭ ntŭk aơ ntŭk ri, điện thoại liên lạc gâp kơt aơ ri. Nê bu joi. Mâu lah khân ay hăn tâm bri. Hăn tâm bri nhhơt. Mâp đŏng he hăn tâm bri nhhơt. Mâu lah khân ay ba ba lah hăn nă. Phe hăn bê coi. Mâu geh đŏng tâm joi. Kơnơ̆ng lah tiăt, mâu lah hao chung si veo, nter, hao chung si, bu nơh lah, huêt ngơi yeh. Ri dơm tâm tăng. Tâm joi tơlah roh nhhơt. Mông an nar aơ oh nô he, nhhơt. Ndơ nây khân ay may jêh ri gâp năng ay tĭng joi. Ƀiălah nar aơ âk phung he nar aơ nhhơt roh Kôranh Brah. Mâu gĭt năl. Chúng ta mất cha, mất mẹ, chúng ta nhận ra. Mất anh em, chúng ta tìm được, tại vì nhận ra. Nhưng mất Chúa, mình không nhận ra được. Tưởng mình là người tin Chúa lâu năm, cuối cùng mà mình không có Chúa ở cùng chúng ta. Cái dấu hiệu nhiều đời sống thuộc linh ngày hôm nay. Ri mông an nar aơ oh nô he. Lah he mâu saơ kon, he ta jay, he gĭt păng mâu saơ yơn. Mâu lah he mâu saơ, kuăl điện thoại oh he, nô he, mĭ mbơ̆ he mâu saơ, ơh phone he gĭt păng mâu saơ. Ya he nar aơ Kôranh Brah he mâu saơ ôh jêng. Lah i nau nhhơt Kôranh Brah aơ mâu gĭt năl ôh, lah he mâu uănh, he lah nây. He uănh kơt nguay. Lơi nhhơt roh Kôranh Brah. Ŭch ma mâu nhhơt roh Kôranh Brah, ngô nguay tay, ăn tĭng joi Kôranh Brah. Du nar mâu lah ăp nar. Ăp nar. Mâu ma nŏng du nar he mâu. Ma nar nar pơh. Gâp hăn ngih Brah Ndu, gâp jêh, mui mprơ, săp nhhơr, ri sĭt. Sĭt ta jay mông khay ƀư dơ ta. Ri he saơ nar aơ, trong 43, du sĭt Luka trong mpôl 2. Tơlah bar nar, tơlah nar rbŭn lôi jêh. Khân păng plơ̆ sĭt Brah Yêsu hôm e gŭ ta ƀon Yêrusalem. Jêh ri mĭ mbơ̆ păng mâu gĭt nau nây. Lôi jêh rbŭn. Rbŭn rgum, rbŭn têh, rbŭn nau găn. Nau rbŭn nây mâu lah du huê bơh rê ôh, jêng ăp rbŭn du huê lĕ rngôch tâm ăp n'gor, n'gor Galilê. Kapernaum, lĕ rngôch khân păng sĭt ta Yêrusalem, jêh ri ta ngih Brah ta nây, nau rbŭn, nau găn ăp mĭn nây. Mâu hôm blao tâm rmia ôh jêng, lah mâu blao tâm mât tâm rmia. Ri ta nây mâm ƀư. Bu mâu che hŏng phung ê knŏng say mĭ mbơ̆ Kôranh Yêsu ta Mari Yôsep. Tơlah nar rbŭn lôi jêh, khân păng plơ̆ sĭt nau vay lah lôi jêh rbŭn kơt he, rbŭn hội đồng, tơlah ta ri he sĭt. Jêh ri ta nây mâm ƀư, sĭt ta nây, Brah Yêsu hôm e gŭ ta ƀon Yêrusalem. Ƀiălah mĭ mbơ̆ păng mâu gĭt ôh, he say, ta ntŭk roh Kôranh Brah, rŏ trong, mâu lah ta ngih Brah. Dôl khân păng luh ri nây. Ntơm ma luh ro jêng Kôranh Brah mâu hôm say. Dôl gŭ tâm ngih Brah, mâm he say. Kôranh Yêsu dôl hăn gŭ hăn khân păng. Nar aơ tâm ban oh nô, dôl he gŭ tâm ngih Brah. He geh Kôranh Brah. Tơlah he luh bơh ngih Brah. He mâu hôm say.